Halo, Om Klose, bune haba ke? Haba taho ni. Ringa mada haba, wei ita selingkuh ese Saudi ka. Au? Aina lalo ne rawi mpoda. Poda na. Ne'e si da selingkuh wei ita ka, isi pulsa mada 100, loa ku telpon ese mada dou ka, pai da selingkuh na weimu. Aina karingu nahu hamae. Poda ni ke. Nahu ma lao isi pulsamu ndede si. Lao ra isi ka'ore lalo, aina isi sato'i sia. Lu'u to'i pulsa Ruma, amin. Aina karingu kai nahu dou, nahu ma karingu sia re. De, wara ma lu'u pulsa 100 re. Aze, anae, wa'ura karingumu nahu, Om Klose. Aze, Klose, anae, karingumu nahu. Anae, watipu made na la Klose, anae, wa'ura karingumu nahu. Aze, anae, Klose, anae. De, wara telpon. Hama. Iyo, Om Klose. Bune haba re? Ringa mada haba ma mai bou ke, wei ita ke wa'ura lao labo dou Banglan si. Au? Irae Sarina arie. Bau kandake kaimu nahu arie? Tega ade nggomi arie, jahat nggomi arie. Ba loamu lao labo dou Banglan ma me'e bona, wou aka arie, daripada na. Au nangimu ita re? Nangi ke labo na'e na. Aina ringu. Ma ne'e mbali weimu ita re, batu nggahi mada. Jora. Lao paku mal Jefo Kuli ita re. E hamae, aina landa samori nahu nggomi re. Nahu ma ngawa wa'um re. Ede si ita ke, da imbimu mada. Nahu ma lao pea re. Pokoknya, lao ita aka RT 9, Dusun 3, sodi ngara la Sopan alias Jefo Kuli re, tiwara ma da bade re. Demi nggomi mena ke Sarinae, rawi ndake ke nahu ke. Ha. Na'e lao ncau moda di karingu.